መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብላትና። እግል ዮም ለትዳለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። አኽባር ለቀድም እግልኩም አሚነ ሀይሌ። ሰልፍ ክሉ ርእስ አኽባር። 20 ዩንዮ አምዕል ሸዋደ ዲብ ኩሉ አቃሊም ዐድና ዘከረት። ዲብ ኸሪጅ ለነብሮ መዋጥኒን 20 ዩንዮ አምዕል ሸዋደ ፈቅደው። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐድነ አምን ዝላም ዐገብ መደረት አጅሬት። አምሪካ ወኢራን ዲብ መትሐዋራር ክምሰል ህለያ ልትሻረሕ ሀለ። ትርክ ወዮናን እብ ሰበብ ስያደት በሐር ዲብ ሕድ ሻክያ። ዲብ ህንድ አቶቡስ ሸዓብ እንደ ትገለበት 44 ነፈር ሞተው። ምን አርእስ አኽባር፣ አኽባር እብ ርሒቡ። 20 ዩንዮ አምዕል ሸዋደ ኤሪትርየ ዲብ ኩሉ አቃሊም ዐድነ እብ አሴራር ሽምዕ ኬዋ ዲብ መቅበረት ሸዋደ ሄራር ወናይ ዓዳት ወፈን በራምጃት ወብዕድ ወራታት እብ ሕሽመት ዘከረት። እብ ደረጀት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ መዲነት ከረን ዲበ ገብአት ዝክረት ሙሽተርከት እብ ሄራር እስክ መቅበረት ሸዋደ ደዋይሕ ዖና ክምሰል ጃምዐው፣ ሓክም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ዐሊ ማሕሙድ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ 20 ዲብ አትመሞት እማነት ሸሃደነ፣ አክል አይ ክምሰ ኦቄነ፣ ርሕነ ለእንሰእልታ ወገለድነ ለዝያድ ካድም ለንሐድስ ዲበ አምዕል ክምሰል ተ ሻርሐ። ዲበ አምዕል ጀላብ ሕርየት ሰነት 1983 ወ1988 ዲብ ድዋራት ጁፈ ናይ ለስተሸህደው ሐምስ ምሒር በትዐጭ ሞታት ዲብ መቅበረት ሸሃዳ አንከሰው። እብ ደረጀት ተቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ዲብ መዲነት ግንዳዕ ዲበ ገብአት ዝክረት፣ ዲብ ዮም 19 እብ ሸዐብ ወምናድሊን ጀብሀት ሸዕብየት ለዐለው ዲብ ሰዋትር ዴሽ ሸዕቢ ተሕሪር ኤርትርያ ለዐለ አካናት እንደ ጌሰው፣ ለተሐለፈት ሄልል ስዱድ ወመዓርክ ለወድሕ ሸሬሕ፣ ዲብ ወቀይ እበ ወዐለው ምናድሊን ልትደገም እት ህለ፣ ለዐጃይብ ለገብአቱ አካናት ለትሐብር ሰቡ ለተሄት ዋዳተት። ዲብ ዮም 20 ዩንዮ፣ ቃእድ ቅያደት ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ ወቃእድ ቅዋት በሐር ሜጀር ጀነራል ሑመድ ካሊካሬ፣ ሸዐብ ግንዳዕ ወሸቃለ መአሰሳት ሕኩመት ባጽዕ ለሻርከው እቱ ሄራር ዲብ መቅበረት ሸሃዳ ሐቆ ወደው። ሓክም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ብርጋዴር ጀነራል ተክለ ልብሱ ከሊመት ለአምዕል አስመዐ። እት መዲነት ባረንቱ እብ ደረጀት አቅሊም ዲበ ገብአ በርናምጅ ዝክረት ሸዋዳ ሸዓብ እብ አሴራር ዴሽ ወፍርቀት ማርሻት እንደ ተለ፣ አስክ መቅበረት ሸዋዳ ሐቆ ሄረረ፣ ሓክም አቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ፍስሐ ሀይሌ፣ ቃእድ ጀብሀት መውዳዕ ጸሓይ ብርጋዴር ጀነራል ተክለ ክፍላይ፣ ርኢስ መጅልስ አቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ዑስማን መሐመድ ዐሊ ለብእቶም ሰብ ሰልጠት አክሊል ዕንቦበ ከረው። ለዓደት ወቀይ ሸዋዳ ወዝክረት ሐበን እባ ትሸርሕ በራምጃት ለተሌት ዐለት። እብ ደረጀት ተቅሊም ግብለት ዲብ መዲነት መንደፈራ ዲበ ትነዘመት እብ ሸትል ለተሌት ኬዋ ነዳፈት አሴራር ሸሜዕ ወሄራር ለተሌት ዓደት ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ እፍሬም ገብረክርስቶስ፣ መስኡለት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዓዳለት አሰይድ አመተ ንጉሴ ወብዕዳም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት ለሻረከው እቱ ናይ ዝክረት በርናምጅ ዲብ በራክ እተ ህሌት አካን ተእሪክ እብ በራምጃት መትባዳል ተጃርብ ታማት። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እብ ደረጀት ተቅሊም ዲብ መዲነት ዐሰብ ዲበ ገብአ ናይ ዝክረት በራምጅ፣ ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ መሐመድ ስዒድ መንታይ፣ ቅያደት ዴሽ ወብዕዳም ሰብ ሰልጠት ወሸዐብ እብ አሴራር ዴሽ እንደ ትመረሐው፣ ዲባ ምን መዲነት ዐሰብ ዲብ እንክር ቅብለት 10 ኪሎ ሜትር ለህሌት መቅበረት ሸዋዳ ሐቆ ሄረረው፣ ሕሽመት ሸዋዳ ለሸርሕ ናይ ዓደት ወፈን በራምጃት ቀደመ። ዲብ ብሪጣንያ፣ አምሪካ፣ ከናዳ ወቀጠር ለነብሮ መዋጥኒን 20 ዩንዮ አምዕል ሸዋደ ኤሪትርያ ሽምዕ እንደ አብርሀው ገለዶም እግል አትመሞት አማነት ሸዋዳ እንደ ሐደሰው እብ ሕሽመት ፈቅደወ። እብ አሳስ ለ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ጃልየት ኤሪትሪን ስከን መዳይን ለንደን፣ በርሚንግሃም፣ ማንቸስተር፣ ኒውካስል፣ ሊቨርፑል፣ ሊድስ፣ ሼፊልድ፣ ኖቲንግሃም፣ ወኮቬትሪ ብሪጣንያ ሕሽመት ሸዋዳ ለሸርሕ በራምጃት እንደ አዳለው ፊቃደ ወደው። እት ለንደን ዲበ ገብአት አላፍ መዋጥኒን ወመሳኒት ኤሪትርያ ወላድ ካርጅ ለሻረከው እቱ በርናምጅ፣ ሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ብሪጣንያ ወቅብለት አይርላንዳ ሰይድ እስቲፋኖስ ሀብተማርያም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሕርየትና፣ ስያደትና፣ ሰላማ፣ መስኩበት ወውሕደትና ፍሬ እስትሽሃድ ቃሊ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እሊ እግል ንርከብ ለአቅደረውነ ሸዋዳ እማነቶም እግል ነእትምም፣ ገለድና እግል ነሐድስ ወዓይላቶም ህሌነ ክም እግል ኒበል ዋጅበና ክምሰልቱ ሸርሐ። ስካን ግራንድ ራፒድስ፣ ሚሺጋን፣ አሜሪካ፣ ዲበ ወደው ሸትል ሸዋዳ ለሸትለው እተ ዝክረት፣ 2700 ዶላር እግል ረዓዮት ዓይላት ሸዋዳ ትበረዐው። ልክነ ዲብ እንቱ፣ ጃልየት ኤርትርዪን ስካን ደውሐ ቀጠር ዲባ ወደዋ ዝክረት፣ 1350 ሪያል ቀጠር እግል ረዘቀወት ሰንድቅ እማን ሹሃዳ ትባርዐው። ሰፊር ኤርትርያ ሰይድ ዐሊ እብራሂም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ዶርና ዲብ በራምጃት ዐመር እግል ልዚድ ወውሕደትና እግል ንሕፈዝ አማነት ሹሃዳ አትመሞት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ኩሉ መዋጥን ጋን ሹሃዳሁ እብ ፍዕል እግል ለአስክብ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ስካን ቶሮንቶ ወድዋረ ካናዳ ሄራር አሴራር ሸምዕ ወቀይ ፍራስ ለሸርሕ አሽዓር እንደ አዳለው፣ ሹሃዳና ለአውረሰውና ቱ ሰዋልፍ ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ መዳላዮም እበ ለአክድ በራምጃት ሹሃዳሆም ፈቅደው። ስካን ሰማን እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት እምነ ሐይሊ፣ እግል ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወበርከት እተይ እተ ክምሰሉመ፣ ዘርእ ሽርናይ ወጂብ እግል ዝርኡም ዲብ ሳምን ሰለስ አምዕል ዲብ ልትፈረሮ ኬዋ ሰርግሎ ህለው። ሐረስቶት እግል ኤሬና ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ ዘርእ ሽርናይ ወጂብ እተዩ እብ ጀርበ ሰበት ተአከደ። እብ ጀህቶም፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እንደ ሰርገለው ወሽፍር ጠቢዐት እንደ ትነፍዐው እተይ ሰኒ እግል ልርከቦ ከድሞ ክምሰል ህለው አከደው። መስኡል ዐመር አብቃል ዲበ ምዴርየት አሰይድ መልአከ ተወልደ እብ ጀህቱ፣ ዘርእ ሽራይ ወጂብ እት ሐረስቶት እግል ልትወዛዕ አትፋዝዖት ወመሐደራት ክም ወደው፣ ክም ፍገሪቱ ህይ ሐረስቶት ግርሆም ክምሰል አዳለው አብርሀ። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ አሰይድ መንግስተአብ ጠዐመ ህይ፣ ዲበ ምዴርየት እብ ዓመት 180 ሄክታር ዘርእ ሽንራይ ወጂብ አቲላ ወሲድራ እግል ልዘራእ ድሉይ ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረ፣ ሐረስቶት እግሎም ወእግል ንዋዮም ፍገሪት ሰኔት ለቡ ክምሰልቱ እንደ ፈሀመው፣ ለለትሐዘ ወራታት እግል ሰርግሎ ማክራ። ለፍሩግ ህለ እርድ ለታብዖ 16 ሰብ መቅደረት ይሙማም ክምሰል ህለው እንደ ሐበረ ህይ፣ ሐረስቶት ዲብ ዘርኦ እብ ሴር እግል ልዝርኦ፣ ምን ባልዒን እግል ልዳፍዖ እግሉ ወሽፍር ጠቢዐት እግል ልትነፍዖ ትፋና። እት ምዴርየት አፍዓበት ምን ተዕሊም በረ ለህለው አጀኒት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እግል ልሻርኮ ልትከደም ክምሰል ሀለ መስኡል መዳርስ ዲበ ምዴርየት ኡስታዝ መሐመድ ዐሊ እድሪስ ሸርሐ። እሊ እግል ኤሬና ዲበ ሀበየ ሐብሬ ኡስታዝ መሐመድ ዐሊ፣ ምን ዐግሎ ተዕሊም በረ ለህለው አጀኒት ዲብ በራምጃት ዐረዮት እንደ አተው ስናቶም እግል ለዓሩ ወምነ ወኬን እግል ለአተላሉ እበ ደረጀት ምዴርየት ናይ ሰለስ ሰነት ስታት ፋግር ክምሰል ሀለ ሐበረ። እትለ ሰነት እላ ሐምስ መአሰሳት ረውደት ክምሰል ትከሰተያ፣ እብ አሳስ እሊ ህዬ ብዝሐ ረውዳት ዲብ ሰዕ ክምሰል በጽሐ እንደ ሐበረ ኡስታዝ መሐመድ ዐሊ፣ ድራሰት እግል ለአንብቶ ዲባ ወጅቦም ለኢአንበተው 600 ጅናህ ሰበት ህለው፣ ዲብ አግሎ ተዕሊም እግል ሻርኮ ዋልድየን ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እግል ተዓወኖ ትላከ። ዲበ ምዲርየት 2471 ደራሳይ ለለአደርሳ፣ 22 መራክዝ በራምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ ክምሰል ህለየ፣ ዲብ ናይ አምሱይ ድራሰት ህዬ፣ ዲብ ምግባይት ደረጀት ሐድ 500፣ ዲብ ካልኣይት ደረጀት ህዬ፣ 127 ደራሳይ ድራሰቶም ለአተላሉ ህለው። እምበል እሊ፣ ዲብ በራምጅ ዐረዮት ዲብ 18 መርከዝ ለደርሶ 2118 ደራሳ ክምሰል ህለው፣ ኡስታዝ መሐመድ ዐሊ እብ ተውሳክ ሻርሐ። ዲብ ዐሰብ ለህለ መርከዝ ተእሂል ሸባባት ግርፎ እብ ቴክኖሎጂ ሐብሬ 3 ወርሕ ለእድረሰዮም 31 ሸባባት ደሐረው። ለተእሂል ሸባባት ምስል ቴክኖሎጂ ጥውር እግል ልጊሶ ወምህነት እግል ልክሰቦ ለእመመ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤርትርየ ሰይድ ዑስማን ዐብደልቃድር፣ ለደሐረው ለእሉ ካስበው አምር እግል ልወስኩ እግል ልክደሞ አትፋቀዳ። ሙዲር ዓም ክዳማት እጅትማዕየት እቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሰይድ ሕመድ ዐሊ ሲሮ እብ ጀህቱ፣ ለደርሰው ካስባሙ ለህለው ምህናት ክምሰል መበገስ እንደ ነስአው፣ ባቅዓቶም እግል ልዋቅሎ ወዶሮም ወተእሲሮም እግል ለዓቡ አትፋቀደ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ነአምን ምዴርየት ለጎ ዐንሰበ፣ ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ለዘልመት ዝላም እብ ዘህፈታ ወበረዳ፣ ዲብ አብያት ሰከን ወመዳርስ ወዕጨይ ዐባዪ መደረት አጅሬት። እብላ 19 ዩንዮ ሐቆ አዝህር ዝያድ 1 ሰዓት ለዘልመት ዝላም፣ ዲብ ናይ ሰቦዕ ዓይላት አብያት መደረት ተእጀረት ህሌት። ከጥ ከህረበት ዐቢ ክምሰል ባተከ፣ ገሌ ክፈል እርድ ሐርስ ወቀትሪ ውሒዝ ክምሰል ገለዩ፣ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ነአምን አሰይድ ፍረዝጊ ተለ እግል ኤሪነ ሐበረ። ሙዲር መድረሰት ሸንከለ መምህር አሰፋው ብርሃኔ እብ ጀህቱ፣ ገሌ ፍሱል ዝነኩ ለትገልጸጽ እት ሀለ፣ ዲብ ሐረትለ መድረሰት ወድዋራ ዝያድ 18 ዕጨይ ዐባዪ ክምሰል ዋጥቃ ሻርሐ። እበ መደረት ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት መደረት ክምሰል አለቡ ወኪል ኤሪነ ምነ አካን ሐበረ። ገዲም ምናድል ሜጀር መሐመድ ኖር መሐመድ አሕመድ ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ዲብ 73 ሰነት ዕምሩ አስተሽሀደ። ዲብ ወርሕ የናይር 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤርትርያ ለትሓበረ ሜጀር መሐመድ ኖር፣ ቀደም ሕርየት ዲብ ዴሽ ቅታል ፈርዕ እምዳድ ወሽኡን እጅትማዒ፣ ሐቆ ሕርየት ህዬ ዲብ ሽኡን ጅዋ ክዳማት ስጅን ወተእዲብ ኤርትርያ እብ ለትፈናተ ደረጀት ወመስኡልየት ሸዐቡ ወዐዱ መሰባል ለከድማ ምሔርባይ ቱ። ሜጀር መሐመድ ኖር በዓል ፈራዕ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ማሌ 20 ዩንዮ ዲብ መቅበረት ሹሃዳ ባጽዕ ገብአት። ክዳማት ስጅን ወተእዲብ ኤርትርያ እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ሜጀር መሐመድ ኖር መሐመድ ሓምድ አሕመድ ሐዘኑ ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ ወመልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለህበኩም ልብል። ከገድም ሓይሳም ሙተቀብለትና ለስክለ ለትቀደማ አኽባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዘ ለቱ ንትዐዴ አኽባር ኻርጅ ቱ። አምሪከ ወኢራን ፍንጌሀን ክሉቅ ለሀላ መሻክል እቡ ምስዳር እኪት እግል ኢልንሰአ፣ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ዮም 20 ዩንዮ ትላኬት። ለመነዘመት እሊ ከእላ ለቀደመት ኢራን ጣይራት ዓይን አምሪካ እንደ ዘብጠት ሐቆ አውዳቃት፣ አምሪካ ናይ በሊስ ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ዲባ ልትፈረህ እተ ሀላ ኢነተው። ክለ ለደውለት እግል ልንሰአሁ ለቀድረ ምስዳራት ሐዲስ፣ ሓለትለ መንጠቀት እብ ዓመት ዕላቀት ክለ ለደውለት ህዬ ፍንቲት ዲብ እኮት ለካረ ክምሰልቱ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ተሐዝር። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ አምሪከ ወኢራን እባ ቀድየት ድድ ሕድ ሸርሕ ለህይባ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። አምሪካ ጣይረት ዓይን ዲብ እድንያይ ጀው ዲብ እንታ ክምሰል ዘበጣት እንደ ሐበረት፣ ኢራን ምስዳር ሐዚ ሰበብ ክምሰል ነሰአት ሸርሕ ተሌት፣ ኢራን ላኪን ጀዋ ሐቆ ኬደት ክም ዘብጠታ ተአመረት። ኢራን ሐቆላ ሐደስ እግል አምሪካ እብ ኪደት ስያደት ክምሰል ሸኬተ ልትሀደግ። ዲብ ናይ ጥያራት ዓይን አምሪካ ለጀረ ህጁም፣ ፍንጌ ክለ ለደውለት ለጸንሐ መሻክል እግል ልከየልሙ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ሸርሐ ህለው። ትርክ ሕኩመት ዮናን ስያደታ ክምቱ ዲብ አትሸርሖ፣ ግንራሪ በሐር ቀብሮስ ዲብ ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ለሸቄ ከላኢት መርከብ ሰበት ነድአት ፍንጌሀን ለጸንሐ ኢመፍሀማት ክምሰል ከየለመ ትሸርሐ። ለናይ ተዕዲን ወራት ዲብ ስያደታ ገብእ ክምሰል ሀላ ለተትዓግብ ዮናን፣ እምበል ሽሩጥ እግል ልብጠር እብ ድግማን ትላኬት። ምናተ ትርክ እርድ ስያደት ዮናን ክምሰል ኢከየደት እንደ ሐበረት፣ ለናይ ተዕዲን ወራታት እባ ፋይሐት ገበይ ክምሰል ተአተላልዩ ዲብ ዮም 20 ዩንዮ ተአመረት። እትሓድ አውሮጳ ዲብ ትርክ ጫቅጥ ግሊደ ትትላከ ለጸንሐት ዮናን፣ ሸቀላ ናይላ መርከብ እግል ትስጀን ክምሰል ቀድር ተሐዝር ህሌት። እብሊ ህዬ፣ መሻክል ክልኤ ለጀህት ለአኬት ገበይ እግል ኢትጽበጥ፣ ለባከት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀህት ፈርሀቶም ሻርሖ ህለው። እብ ዮናን ለልትመቃረሕ ክፋል ቀብሮስ እብ ጋዝ ጠቢዐት ርዙቅ ክምሰልቱ ልትሐበር። እት ህንድ ማሌ 20 ዩንዮ እበ ሳደፈት ብቆት መትገላብ አውቶቡስ ሸዐብ ምን ልውሕዶ 44 ነፈር ክምሰል ሞተው ዔማታት አኽባር ለዐድ ሸርሐየ። ዲብ አቅሊም ክሉ ለሳደፈት ሰበባ ለኢተአመረ ብቆት 15 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ለሐብሬ ተወሰክ ለፍም። ለአውቶቡስ ዝያድ 60 ነፈር ጸዕነት ክምሰል ዐለት ሀይአት ለዐድ ዲብ ለሐብሮ ሰበባ ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት ጸዕነት ክምሰልቱ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ሕቡራም ህለው። ዲብ ህንድ ምን ቅያስ ወለዐል ጽዒን ወኢጣፍሐት ገበይ ብንየት ተሕትየት ኸጥ መዋሰላት ለሰብቡ ጅንስ ብቆት አላፍ አንፋር ክምሰል ለአፈኔ ተቃሪር ለአፍሀሞ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሊል ዐለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልትሃም ሀለ ወደሐንመዮ።